Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum, namai kepeikeu zie 21, tingkum 2023, ntakmai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Karnataka State ge ziemmename bamramme ne Karnataka State gu Chief Minister kachibe peu ne masam sabe benai Karnataka State ge election bamrabe suage Congressme ne samhat kaibe ze nzuame lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Karnataka State ge ziemmename bamramme ne penui lungwang chang mak de lei ze sa lei. Japan Hiroshima ge henai kum tingkum kum 2023 G7 Summit Meeting bambe ge, makum tingkum kum 2024 ge Indiaram gene Quad Leader Summit Meeting ze bam gu lei ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa lei. Zai G7 memberme suage makum tingkum kum 2024 ge Indiaram ge Quad Leader Summit Meeting bamrabe lam ge pelungwang chang lei ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ranglia gai de lei. Zai Indiaram Delhi ze Union Territory lei Arvind Kejriwal gu territory ma lei ze BJPme ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze paulia gai de lei. Zai Karnataka State gu Chief Minister kachibe peu Siddaramaiah benaibe gu Deputy Chief Minister DK Shivakumar ze tewntip kaibe hengi nzenai kepeikeu zie 20 tingkum 2023 kammai Bengaluru gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige kedi kedime zai Congress leaderme du wang gai lei ze sa lei. Zai Deputy Chief Minister DK Shivakumar ne hesui kansambe teilia gai de lei ze sa lei. Zai chige Congress leader Rahul Gandhi du wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge Sub Inspector Junmoni Rabha chaibe lam ge gari accident tewbe gene chai sing kumei nune peteureime ne pechu tewche kumei kacheube lam ge ze Central Bureau of Investigation, CBIme ne nim pe sing gu lei ze DGP GP Singh ne nzenai kam mai ge sa lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube patbe lam gene gari tenrui ra hangge peita di ze gari mpuiki tewnam kam dibe ziegene chuna state ge ziemmena keringbe nri patbe reheu ramme ze riak kesang ze la de lei ze Manipur Chemists and Druggists Association, MCDAme ne tattibe ri mai ge sa lei. Zai MCDA, Manipur Chemists and Druggists Association ne tattibe ri mai ge sa ze ziemmena keringbe nri patbe reheu pungbe gari kedibe truck 12 ze mau benai Senapati kakge tendo ra hangge peita dibe ziegene sau la lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Assam Guwahati gene reheu pungbe gari 14 du tatchi lak ti ze sau la lei ze du kacheu de lei Assam Guwahati ge. Zai Manipur Imphal East District Tolai Tabi Ngkime kelo ge tattibe ri mai tingna nding nchat 12 hige helui chî makme ne kelo hemi ne tuâ kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Ngkime Dolai Tabi kelome ne Assam Rifles sipaime je ngau lu ze tingchu nchat 10 hige penui kelo ge merua sau gai de kaibe ramme ze pung ra hangge wang de lei ze kacheu de lei. Zai penui gu merua pung lu ze tat dai ze Tirapur Bazar ngkeu chang gai ze tingna nding nchat 12 hige chi Dolai Tabi kelo ze hemi taupat de lei ze sa lei. Zai Manipur Joint Action Committeeme ne sa ze tattibe kepeikeu zie 6 tingkum 2023 mai ge Ngkime mina hangna penai zie Atom Samarendra Singh benai Yumkhaibam Kiran Kumar Singh takai dibe bam chi ta di ze wang gai ta dibe peu mina hangna ze peu gai bena mina hangkat ge hetuhi rangkâng lak kat pei gu zai mina hangna ge lakna pei gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur Joint Action Committee, JACme ne sa ze ain ga dibe peu mina hangna ze ngaudau dai mak tane penui ne state ge penui lung gai lak ze protest tewbe ze tew nsau ramme lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze state government je kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Ain ga dibe peu mina hangna ze state government ne pie ze ning tinggeu kai gam gai ra hangge zeu. Zai South East Loyalty Island New Caledonia kedei ge nzenai kepeikeu zie 20 tingkum 2023 kam mai ge getei wang kakdai de lei ze kacheu lei, peranchibe 7.1 magnitude. Zai New Caledonia kedei ge besuitewme authorityme ne sa ze ai tsunami natri wang rabe hangge mâ du ning hereu ra hangge ga lei ze kacheu de lei, mau mak ze ai tsunami natri wang zai ndu peranchi ra ma lei ze sa lei. Zai Russiame ne Americame je lung hereu ra hangge sanction kai gai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Americame je sanction kai gaibe ge ze American kau mina hang 500me je Russia kedei mbei wang ra hangge namni de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mina hang 500 Americanme ruage du tingtie ge US kedei gu President pung ze bambe peu former US President Barack Obama je du sanction kai gai de lei ze kacheu de lei. Russia kedei mbei wang mak ra hangge namni de lei ze sa lei. Zai Russianme ne Americame je lung hereu ra hangge sanction kai gaibe za Russiame nai Ukrainianme hereitewbe ge USme zai Pentagon zai NATOme ne Ukraineme je Russiame je hereitew rabe ge ngaten ze bambeibe ziegene zai chi runne mak ze kenang nangbe ge Ukraineme hangge herei merua du ketew kesak du zai reheu kechâm châmbe merua ramme ze USme Pentagon zai NATOme ne ngaten ze bambeibe ziegene lung hereu ra hangge sanction Americame je Russiame ne kai gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir ge wang de rabe hechai kakge G20 Tourism Working Group meeting bam rabe ge Indiame ne Pakistan benai China kedei ge besuitewme ze du kû gai de lei ze kacheu de lei. Kagene Chiname Indiaram Jammu and Kashmir ge wang de rabe hechai kakge G20 Tourism Working Group meeting bam rabe ge wang ra hangge chang lak de lei ze rangchi chak kai de lei ze sa lei. Zai chi runne mak ze Jammu and Kashmir ge wang de rabe hechai kakge G20 Tourism Working Group meeting bam rabe ge chuna riâ chang ze Egyptme, Turkeyme zai Saudi Arabiame penui zi kai gu kai merei lei, register tew merei lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Tourism Secretary Arvind Singh ne sa ze Third Working Group meeting Indiaram Jammu and Kashmir ge bam rabe ge chuna hela country, hela kedeime ne mina hangriak serukme international delegateme ne penui zi ai meeting ge wang ra hangge kai gu kai ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir ge ai G20 Tourism Working Group meeting bam rabe ze nchunai kepeikeu zi 22 gene wang de rabe kepeikeu zi 24 tingkum 2023 riâ aipau meeting ze bam gu lei ze sa lei. Zai United States of America ge besuitewbepeu President Joe Biden ne Russiame je hereitew ra hangge Ukrainianme hangge herei nei limbung F-16 fighter jet pei gai ra hangge kaningbe lam ge Russiame ne nting ra hangge rangtuâ gai de lei ze kacheu de lei. US gu President Joe Biden peireige. Zai US gu President Joe Biden ne Ukraineme hangge herei nei limbung Russiame je hereitew ra hangge F-16 jet fighter pei gai ra hangge green signal kanzaibe kanchetbe teilia gai de lei ze kacheu lei. Zai US gu President Joe Biden ne Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hangge herei nei limbung F-16 pei ra hangge ning gai zai kamkeu gaibe ze Japan Hiroshima ge G7 Group of Seven gu summit meeting bambe gene ning gai zai kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai USme ne Ukrainianme hangge herei nei limbung pei ra hangge ning gai zai kamkeu gaibe lam ge ze Russian Deputy Foreign Minister Alexander Grushko ne USme je warning mâ nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Japan Hiroshima ge G7 summit meeting bam ge G7 members me ne Russiame je hereitew nsau ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Ukrainian kedei ge hereitewbe ze zai chi runne mak ze Chiname ne Taiwan kedei benai Japan kedeime je herei ra hangge ning ze herei kakedabe lam ge du Chiname je G7 members me ne rang gai de lei ze kacheu de lei, herei ze tew mak ra hangge pressure kai gai de lei ze sa lei. Zai Nagaland Naga Council Dimapur, NCD ne Dimapur ge Kukime zai Ngkime bamme je nggi hegei mak ze tingtie gum ze desei ze nguapuina kat tew ze bam ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze NCD ne Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kage kakeleube patbe lam ge du tingtie gum ze desei ze hezat kena kage nguapuina kat tew de ra hangge deseibe teiwang de ra hangge kiam gai de lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 21 tingkum 2023 tak mai hegî kedeirei nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.